Аялди, куӈакар! Би энекэ Укэн, балдыдяк эвэды турэн алагумнин. Эвэнкил бивкэ тэгэ Сибирду. Бу мэннилвэр одёлвор, итылвар эӈнэрэв омӈоро. Дюлэски ӈэнэвдеӈнэрэ. Кэ, умукэнду балдыдяк эвэды турэнмэр алагугат. Би сунду бэйӈэлдули, экудылва эвэнкил сара, улгучэндеӈэм. Кэтэлвэ бэйӈэлвэ, дэгилвэ-дэ эвэнкил нулгиденэл ичэчивкил, арчалдывкил. Ӈи дылдуви агива ӈалдявки, эвэнкиду унтава, тэткэвэ будевки? Орон. Эвэды орочи дюган — Дэвэлчэн, Аяврина, Сигуна — упкатва орордули сара. Билир-билир кадарилду эвэнкил элэкэсипты онёнмо, дэвэт оронмо онёчол. Орон — тар эвэнкил интын, эвэнкил культуратын. Эвэнкиду орон гэрбин 100 хэлэкэчи. Оронмо анӈанилдулин, хавалдулин, майгиндулин, ичэндулин гэрбивкил. Оленёнок — эӈнэкэн, важенка — нями, угучак — олень для верховой езды, нёрамни — ведущий, оёгос — второй олень в упряжке, гилгэ — грузовой олень. Эвэнкилвэ орочонил, орочил бэел, эвэнкул гэрбивкил. Агилгиктадядатын орор эвэнкилду соткул бэлэчимнил. Дэвэлчэн Аявринанюн инэӈитыкин орондули хивинчадявкил. Он ороно ачин нулгидеӈэс, он бултадяӈас, экунма девдеӈэс, экунма тэтчэӈэс? Тэдет гундерэ: орон ачин, эвэнки ачин. Сома тамура багдама сэвэк орон. Сэвэкидук гэрбиви гача. Багдама сэвэк орон упкатылва орорво. Дэвэлчэн мэнин-дэ орорви аят ичэчивки, одёдёвки. Хунмиктэлдук самӈирва инэӈитыкин иладявки. Хомотылдук, иргичилдук ӈинакиннюнми айдявки, дыхутчэвки. Сомат бэлэчивки эвэнкиду ӈинакин гэрбичи лайка. Улукил, некэл, делэкил лайкава ӈэлэкил. Мэнин лайка экунма-кат, иӈинмэ-кэт эвки ӈэлэрэ. Эвэнкил сара: дыличи ӈинакин бэйӈэвэ городук мэдэвки, савки, экуды тыми инэӈи одяӈан. Ӈинакин чукава девдерэн — тыгдэлдеӈэн, сэрин утунидяра — сомат эдылдеӈэн, чиӈадяран — иргичил дагаду. Иргичил Якутияду сома хэгдыл. Тарилдук хэгдытмэр агиду хомоты, со амикан. Амикан, эхэкэ — тыкэ хомотыва гэрбивкил. Тара эвэнкил аминтавкил. Амикандули экэл эрут гунэ, аяк сое гукэл. Тара мэнэк бултара, экит эруе ора, тар эвэды иты. Митвэ, укэӈилвэ, долборду бугаду нян кэневкил. Эвэды улгурду бу, укэӈил, Сэвэкиду Дулин Бугава одан бэлэтчэвун. Эвэнкил мунэвэ эвкил бултара. Гагва, интылгунма нян эвкил бултара. Куктыва аявувкил. Кукты куктыллакин, эвэнкилду хэгды суглан Икэнипкэ овки. Эвэнкил мэннивэр омакта анӈанивар арчаливкил. Эвэнкил эрэгэр гороптыдук бэйӈэлвэ, дэгилвэ-дэ одёдёӈкитын. Нуӈартын бэйӈэл нанакардуктын, иелдуктын, иргилдуктын одёлво, удывурва овкил. Эвэнкил бэйӈэлнюн, дэгилнюн, упкатылнюн эр Дулин Бугаду индерилнюн аят умунду бидевкил. Бэе нян дуннэ токтан, гунивкил.